كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. Бугюн 26-нчы июль айда, 2021-нчи йыл. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, къарагъан ва тынглагъан къызардашларыбыз бар да, муъмин, муъминат барыгъызгъа да тилеймен Аллагьдан, я Аллагь, бу бугюн биз англайгъан гьадислер юрегибизге, жаныбызгъа гирип, ондан сююнюп, ону булан амал этмеге Аллагь барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь. Бу гьадис, бир ерге барамысан, дуа этмек, масала: «Аллагьым, магъа шо баргъан еримде яхшы ёлдашлар насип эт», – деп. Муна бугюн биз жыйылгъанда йимик. Бир вакъти эшитген эдим оьзюмден шулай бир адамны, зияратда олтуруп турагъан заманда, зияратда, зикругъа, мажлисге, къырыйына бир адам гелип, Аллагьдан тилеп чыкъгъанман, яхшы адамны къырыйына къаршы эт деп айтып, деп. Гёремисен, уллулар этеген зат, булай алимлерден гелген затлар бошуна болмай. Муна шулай гьадислерден кёп уллу алимлер, валилер къайда барамыса да, янгыз зикру мажлис болма шарт тюгюл. Валлагь, Москвагъа чыгъып гетемисен де, жыйынгъа барамысан да, бир ерге ишге барамысан да, бир ят юртгъа барамысан да, шонда баргъынча муъмин адам даим Аллагьгъа тилемек: «Аллагьым, магъа шонда яхшы ёлдашны къаршы эт». Валлагь, базаргъа барамысан да, сатыв-алыв этемисен де, яхшы адамдан къачан да яхшы тюгюлмю? Шо Аллагьгъа тилеп бажармакъ. Бу адам шо тилегенине гёре яхшы ёлдаш тилеп, ва бу табиин, бу гьадисни бизге эсгереген асгьабалардан тюгюл, асгьабалардан сонг гелген адам, гелген асгьабалар бар юртгъа, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетген заман тилей туруп: «Аллагьым, шо Пайхаммарны асгьабаларыны арасында бир яхшы адамны магъа къаршы эт», – деп. Оьзю булан юрек ачмагъа, оьзюнден илму алмагъа, оьзю булан пайдаланмагъа. Сонг да гьали къарайыкъ, тынглайыкъ, не зат булан пайдалангъан. Бирев булан олтурагъан заманда не зат маънасы болма тарыкъ шо олтурагъанда. Бир-бирде олтурасан, бирев сёйлей, сёйлей, сёйлей. Асли башынг авурта, къулагъынга гирмей, о сагъа тарыкъ тюгюл совсем. Бирев космосда, бирев бириси башгъа ерде. Масала, алдагъы гюнлерде бир ерде олтуруп, шулай жамаат булан, ашёралар да бар, бизин юртдагъылар да бар. Газланы гьакъындан сёйлей, газлар олай, газлар булай. Олар газлар булан, оланы артына да гирмей. Олагъа газлардан проблемасы ёкъ оланы. Оланыки сувдан проблемасы. Я Аллагь, Аллагьу Таала олагъа янгурлар берсин, ерден сувлар чыгъарсын. Гьали сув къыт болгъан, гьали ашёрада бек. Олай ерге барып, бу сени газынгны, сени проблемангны, сизин, сагъа интерес затны сёйлеп турма тарыкъ тюгюл чю. Англаймысыз? О саялы бир маъналы затны адам оьзю баргъан ерде, шунда юреги авруйгъан затны, барыбызгъа да ортакъ затны сёйлейик гьали. Экибизге де ортакъ дюнья якъдан, маишат, яшав якъдан ёкъмуса сёйлеме зат, ахырат якъдан сёйлейик, дин якъдан сёйлейик. Шолай адам оьз-оьзюне контроль этме тарыкъ сёйлейген затына. Магъа тынглай деп, мени токътатагъан адам ёкъ деп, сюйген кюйде токътавсуз, паузасыз сёйлеп турмагъа тарыкъ тюгюл. Шолай бир мейилли болуп, гёрген затланы айтаман дагъы, нече ерлерде эрши гёрюне. عن حريث بن قبيصة قال: قدمت المدينة فقلت: اللهم يسر لي جليسا صالحا. Мадинагъа гелдим, дей Хурайс. Бу табиин, пайхаммарны гёрмеген. Шунда Аллагьдан тиледим, я Аллагь, магъа шунда бир яхшы, оьзю булан вакъти этмеге, ёлдаш болмагъа адамны, адам булан ёлукъмагъа енгил эт деп айтдым дей. Бир себеплени къурашды, бир яхшы адамгъа къаршы болуп къаласан. Сонг فجلست إلى أبي هريرة رضي الله عنه. Аби Гьурайрат асгьабаны кёп эшитгенсиз, муна хабарлап турабыз гьар заман. Бек Пайхаммарны гьадислерин уьйренген, уьйретген, адамлагъа яйгъан Аби Гьурайрат асгьабагъа ёлукъдум дей. Къара, кимге ёлукъгъан? Субгьаналлагь, оьзюгюз ойлашып къарагъыз, Мадинада бир кимге буса да ёлугъуп къалмагъан чы. Асгьабаланы арасында да лап да бир илмудан толгъаны, о оьзюню бал чыгъып турагъан, адамлар пайдаланып тур, шогъар ёлукъгъан. فقلت, айтдым дей огъар: إني سألت الله عز وجل أن يرزقني جليسا صالحا. Мен Аллагьдан тилеген эдим, магъа Аллагь ризкъы этсин, насип этсин яхшы ёлдашны деп. Гёремисен, ризкъыгъа санагъан. Ризкъы янгыз ашайгъан зат тюгюл. Ризкъы янгыз акъча тюгюл. Ризкъы иман, ризкъы илму, ризкъы яхшы ёлдаш, яхшы хоншу, яхшы къурдаш. Бариси де ризкъыгъа гире. وفي السماء رزقكم وما توعدون, дей Аллагьу Таала. Кёкде бар сизин ризкъыгъыз, дей. Бакъ, кёкден ашайгъан затыбыз ёкъ чу. Ай, кёкден янгур явуп, янгур булан себеп болуп тюгюл бар зат болагъан. Шу бариси де ризкъы. Гьатта иман шу да ризкъы деген. Сонг бу айта Аби Гьурайрагъа, гёремисен, оьзюню мурадын билдирди ёлукъгъанда огъар. Мени мурадым яхшы ёлдаш излемек. Яхшы ёлдаш излеген бусам, сен табулдунг магъа, гьали энни сен магъа яхшы ёлдаш берме тарыкълыкъны бер деген затны англатды. فحدثني بحديث سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم لعل الله أن ينفعني به, дей. Къара, нечик юреги излей, гьасирет, Расулуллагьны бир гьадисин эшитме сююп. Магъа бир гьадисни айт, дей. Неге тюгюл эсе, оланы алдында о гюн булай китаплар ёкъ эди бизге йимик рагьатлыкъ, онгайлыкъ олтуруп, сюйген гьадисни сайлап, сюйген гьадисни англамагъа. Бу уллу ниъматгъа къарайбыз биз, дей. Бир гьадисни магъа айт, дей. Балики Аллагьу Таала, шу гьадисни мен англасам, шуну юрегиме алсам, Аллагь шундан магъа пайда бермеге умут деп тиледим, дей. فقال, Аби Гьурайрат айтды, оьзюгер Аллагь рази болгъур: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Мен Аллагьны элчисин эшитдим айта туруп: إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته. Биринчи къыямат гюн Аллагьу Таала оьзюню къулуна гьисап, суал этип, сорав этеген зат оьзюню этген амалларыны арасында болажакъ шону намазы деп айтды, дей. فإن صلحت فقد أفلح وأنجح. Шо намазы мекенли болуп, вакътисинде къылынып, таза къылынып, Аллагь къабул этилеген кюйде болгъан буса, шо адам талайлы болур ва къутулар деп айтды, дей. Шо талайлы болур, дей. وإن فسدت فقد خاب وخسر. Эгер шо намазы яман болса, ярты-юрту, замандан чыгъарып, шо адам бек оттурар, бек гьёкюнер. فإن انتقص من فريضته. Аби Гьурайрат, англагъыз, бу оьзю янындан айтды. Пайхаммардан эшитген затын айта тура бугъар. Эгер шо намазы, борч намазы, Аллагь оьзюне борч этген, кем болгъан буса, شيء, бир заты сама, قال الرب عز وجل, Есибиз айтар: оьр болгъан, онгдуруп къарагъыз Аллагьны рагьмусуна. Айып болгъанда къувалап чыгъармай, айта, дей, Аллагьу Таала: къарагъыз, هل لعبدي, бармы экен шу мени къулумну? Мени къулумну, дей, Аллагьу Таала шу бир рагьмулукъ этип. Ярты этген буса да, шу мени къулум. Мен оьзюн кёп сюеген, мени аявлум. Шуну бармикен бир башгъа ягъындан яхшы затлары, сюннет затлары деп айтып. Шону йимик, къарайыкъ, яшавда ойлашып къарасакъ, эр-къатын буса да, хоншулар буса да, къурдашлар буса да, арада бир азына бир шей ишлеп тура буса да, эришив болгъан заманда, бар затын ташлап къойма тарыкъ тюгюл. Къара, Аллагьу Таала уьйретген кюй бар чы муна. Бармикен бир башгъа яхшы затлары? Къара, Аллагьу Таала уьйретген кюйлер. Бармикен шону бир башгъа сюннет затлары, шо борч затын толтурмагъа? Шо кюйде бармикен сагъа бакъгъан якъда биревню бир айыбы болгъан заманда, шо айыбын толтурма чакъы башгъа затлары бармикен? Болгъанмикен? Муна бизге бир ойлашмагъа, тергев бермеге маъналы зат тюгюлмю шу мен айтагъан зат? Олай къарамаса, олар ата-бала бир-биринден бары да халкъ айрылма толуп тура багьаналар. فيكمل بها ما انتقص من الفريضة. Шо оьзюню башгъа затлары булан камил эте деп айта, камил эте. Шо намазын, ярты-юрту намазны толтуруп камил эте. Къабул этме ярайгъан кюйде эте. ثم يكون سائر عمله على ذلك, къалгъан амаллары да шону уьстюнде болур деп айта. Гьали бу гьадисни уьстюнден охудукъ. Бу гьадисден маъналар англама къарайыкъ. Борч затларыны уьстюне сюннет затлары бармикен деп ахтарды. Бу алдагъы сугьбатда да айтгъан эдим. Беш намазымны да этемен, дагъы ораза да тутаман, дагъы зат тарыкъ тюгюл деп айтагъанлагъа айтгъан эдим чи. Муна гьана гелтирип тура. Балики сеники шо, шолай гюн гелген заманда о якъгъа, бу якъгъа къарагъанда бир затынг да ёкъ буса, нечик болур намазларынг? Гьали гелдик бу гьадисни башындан биз англап болмай къалгъан маъналар, шоланы англайыкъ. فاختيار الجليس. Къайда барсанг да, къайда барсанг да, шо жыйынгъа барсанг да, бир столгъа олтурамысан да, къара, къайсы столгъа барасан. Не ерде гьакъыллы адамлар олтургъан, не ерде грамотный, алим адамлар олтургъан, не ерде бош юммакъчылар олтургъан. Барма. Шолай яхшы ёлдашны сайламакъ, сайламакъ бир, сен билеген чакъы еринде тилемакъ, бу эки. Биринчилей Аллагьдан тилемакъ. Сен сайлап, сен онда баргъан ерингде, грамотный адам бар еринде сен сайлап барып олтуруп алып боласан. Артда къайдан-кёрден олтургъан эдим буланы янында деп, оьз-оьзюнгню ашай туруп тайып да боласан. Нечик? Бир авлия зат сёйлесенг, бир дурак йимик боласан онда. Я, шоланы арасына бармай, оьзюме гёре адамланы янында тургъан бусайым, не гьалгъа тюшюп де боласан. Мисали, Аллагьдан тиле. Шо ерде сен пайдаланып, авлия болмай чыгъагъан кюйде. Олай гьакъыллы адамланы арасында бир-бир адамлар бек эрши гёрюнюп де къала, бир иши мен затны сёйлеп, бирев сёзюн бёлюп. Мисали, Аллагьдан тилемакъ ва оьзюнден сайламакъ. أمر هام في حياة كل مسلم деп айта. Шо бек агьамиятлы, бек тарыкъ зат. Гьар бусурман адам оьзюню яшавунда шо затны гьайын этмек. Гьали о гьакъда сёйлемек, яхшы ёлдашны гьакъындан, о кёп айрыча темадыр. Мунда табии айтагъан зат, оьзюгъар рагьимагьуллагь, Гьурайс Басра деген шагьардан, къара, Басра, Иракъдан гелген бугюн Мадинагъа ерли. وبما أنه غريب البلد, оьзю ят юртдан гелгенге гёре, رغب إلى الله, Аллагьгъа ялбарып тиледи, оьзюгъар яхшы ёлдаш табулсун деп. ولا ينكر, бирев де отрицать этмейди ят адамгъа болма болагъан заралланы ят ерлерде, оьзюгъар шонда яхшы затны айтагъан, герти кюйде сёйлейген къурдашлар болмаса. Сонг да бирдагъы пайда. Шунда эсгерген, рагьимагьуллагь, أنه فور جلوسه إلى أبي هريرة. Аби Гьурайраны къырыйында олтургъандокъ, хабарлай туруп, бир хыйлы заман хабарлап, ичин алып, сёйлеп, бар затны англап битген сонг, «Я, гёрдюнгмю, Аллагьгъа тилеген эдим мен яхшы ёлдашны магъа», — деп ахырда айтмады. Башында айтды дей, сразу олтургъандокъ. Ай, Аллагьу Таала оьзюню дуасына жавап бермеклигин англатды бир. Сонг да о адам да: «Вагь, бу адам Аллагьдан тилеп гелген буса, муну магъа Аллагь йиберген. Гёремисиз, Аллагьу Таала йиберген адам алайса. Бу магъа бир аманат. Мен бугъар айрыча бир гёз къаратмакълыгъым бола», — деп. «Гёремисиз сен, о саялы сени уьюнге бирев гелген буса, — деп айта, — гелмей туруп геле алгъан адам бар буса, шогъар къуллугъунг бар, къуллугъунг бармы, мурадынг не бар?» — деп башлап. Гелмей туруп гелген адам айтып болмай, бираз инжине къала. Багьа, балики, бир болуп къалып бола къуллугъу. О саялы, ёкъ буса, машаллагь, не яхшы, бошуна гелген бусанг, гюле гелген бусанг, сагъа Аллагь рази болсун, сенден мен бек сююндюм деп, сонг башгъа темагъа чыкъ. Шо адам балики алгъасайдыр, балики уьюнде бир зат барды, айтма сююп, айтып болмай турагъан. Шогъар шанс бер. О, бугюн бир интерес зат гёрген эдим. Булай язгъан, ватсапдан язып, удалить этип къойгъан къайтарып. Артда бу телефонну еси къарай, бир сообщение бар гелген, удалить этилген. Огъар яза: «Я, не зат язгъан эдинг, удалить этгенсен», — дей. «Я, бошгъа акъча тилеме сюе эдим, артда гьёкюнюп удалить этип къойгъан эдим», — дей. Бирдагъы керен удалить этип къой дей шону. Гьали, масала, бирев бир зат айтма геле, тилеме геле, я, унутуп алгъан эдим, бир зат тилеме гелген эдим, я, эсиме гелди, бошгъа тилеме сюе эдим деген, я, бирдагъы унутуп ал десе нечик бола? Берме сюймей. Шолай адамны англамакъ тез. فعجل, бу адам алгъасады пайда алма, гёремисиз? О хабарны, башгъа хабарны сёйлеген сёзлерине гиргинче де, Гьурайс оьзюню гелмекни мурадын айтып, «Мен яхшы ёлдаш излеп гелгенмен», — деди, шу Аби Гьурайрат оьзюгъар тез илмуну берсин деп, оьзю пайданы алмакъ учун, дей. Шолай къылыкълар янгыз шу биз айтагъан Гьурайсники болмагъан, кёп башгъа алимлерники де болгъан деп айта. Мундан кёп уллу буса да, бир де охумагъан, гьатта охугъан уллу алим бар буса да, даим Аллагьдан тилеген, не къайда барса да, яхшы ёлдаш. Яхшы ёлдаш. Огъар, масала, примерлер бар дагъы да. Сагьигь Бухарида Алкъама бин Къайс, وهو الكوفي, Куфи шагьардан, бу этген затгъа къара. Башгъа табиъ шулай. Оьзю айта: «قدمت الشام فصليت ركعتين», — дей. Сириягъа, Шам шагьар, бардым, шонда эки ракаат намаз къылдым, дей. Сирия деп айтгъаны Шам дегени Фаластинлер бар дагъы да. Эки ракаат намаз къылып, сонг айтдым, дей: «اللهم يسر لي جليسا صالحا». Аллагьым, магъа бир оьзю булан олтурмагъа яхшы ёлдашны енгил эт, къаршы эт деп айтдым, дей. وذكر حديثه مع أبي الدرداء. О да оьзюню эсгерген гьадисин эсгерди, дей. Шо Абу Гьурайра йимик башгъа Аби Дарда деген асгьаба бар. О да сыйлы асгьаба. Шону булан ёлукъдум, дей. Гёремисиз? Турциягъа зияратлагъа барасыз, Узбекистангъа зияратлагъа барасыз. Эсигизге гелеми шолай дуа этмеге? Зияратлагъа барабыз деп бара къалабыз, тюгюл. Эсигизге гелеми? Кёбюсю адамныки гелмей, тюгюл. Зияратлагъа бараман деп бара, но шолай дуа этмеге эсине гелмей къала. Муна шуну билгенде эсине геле. Бирдагъы айтыгъыз шо. Къумукъча мы, арапча? Арапчасы. Бу арапча айтмасанг да, къумукъча айтсанг да. Аллагьумма яссир ли жалисан салигьан. Гьали башгъасы буса бираз башгъа сёз къошуп айтгъан. Гёрдюнгмю? Гьали бир дагъы зат англадыкъ, эки ракаат намаз къылып айтгъаны да бар. Гьали бир болачы бир бидъалар, нововведениялар, не зат десенг этеген, ким этген, ону пайхаммар этгенми, къайдан гелген? Я, англамаймысан динден гьали затны, башынгны багъанагъа ур дейсен. Асгьабалар, имамлар, гьали пайхаммар этмеген чи биле. Пайхаммар айтыгъыз деп, масала, шунда гьали прямой указание ёкъ. Муну алимлер юрютген. Асгьабалар, пайхаммар янында юрюгенлер, болгъанлар. Ярамайгъан затны о адам этген буса, неге олай этдинг? Неге олай эки ракаат намаз къылдынг? Пайхаммар олай эки ракаат намаз къылгъанмы? Бир юртгъа баргъанда булай айтгъанмы? Я, узатдым. Пайхаммар бизин уьйретген даим Аллагьгъа тилемеге. Пайхаммар бизин даим уьйретген: бир къуллугъугъуз бар буса, эки ракаат сюннет намаз къылып, Аллагьгъа тилемеге. Шу къуллукъ тюгюлмю? Шу да бир къуллукъ чу. Яхшы адам ёлукъмакъ сагъа. Англаймысыз? Булай намаз бармы десе, бирев айтып бола, ёкъ деп. Ёкъ болуп боламы? Муна. Эки ракаат намаз. Гьали башгъасы да этгени бар. Абу Дарда ёлукъгъаны, анил Аъмаш, къала, закара Абу Сабит, ва лам юсамми аннагьу дахалал масжид. Бир дагъы бириси межитге гирген. Фажаласа ила жанби Аби Дарда, Аби Дарда деген асгьабаны янында олтуруп, факъала, айтгъан: «Аллагьумма анис вагьшати, варгьам гъурбати». Аллагьым, шу мен янгызлыгъымны, шу якъда, шу ерде янгызлыгъыма ёлдашлыкъ эт, яхшы адамлар булан. «Варгьам гъурбати», ят ерде болмакълыгъыма языкъсын, рагьму эт, Аллагь, дей. «Ва яссир ли жалисан салигьан», магъа енгил эт яхшы ёлдаш янында болмакъны, деп айтдым, дей. О заман Абу Дарда асгьаба чы эшитген муну этген дуасын. Къырыйында адам айтагъан: «Ла ин кунта садикъан, ла ана ин асъаду бигьи минка», дей. Сен шолай герти кюйде яхшы ёлдаш тилей бусанг юрегингден, дей, мен сенден эсе бек шатман шо затгъа, деп айтды, шолай ёлдашынг болмакъгъа, дей. Гёремисен, шонча сыйлы асгьаба буса да, яхшы адам, башгъа оьзюню илмусу болмаса да, о асгьаба болмаса да, яхшылыкъны сюеген адам янында болмакъгъа да сююне. Шу гьадисден англашылгъан затлар, гьадисден. Уьч затгъа бизин шу гьадис тюзетди. Биринчиси, дей, агьаммияту салати фил ислам. Бизин ислам динибизде намаз нечик уллу зат экенин англатды. Биринчи гьисап болагъан зат, деди. Гьаж демеди, закат демеди, ораза демеди. Биринчи гьисап башланагъан зат намаз. Неге тюгюл эсе, къарагъыз, аявлу къардашларым. Ораза йылда бир геле, гьажы йылда бир геле. Гьажны бир этип гелип, гелген сонг адам йылны ичинде унутуп, не гьалгъа, нечик кюйге тюшме де бола, дюр чю. Намаз, о гьар гюн стабильно этип турма тарыкъ зат тюгюлмю? Гьар гюн намаз заманын этип, таза юрюген адам, о адам яманлыкъдан, кёбюсюнден сакъ болажакъ. Неге? Гьар гюн тренироваться этип тура бу адам. Намазын яхшы этеген адам, ону гьажысы да яхшы болажакъ. Йылда бир гелеген зат, оразасы да яхшы болажакъ. Тюгюлмю? А йылда бир бирев этеген буса яхшы, намазланы, гьар гюн болагъан зат, огъар къыйын тийип бола. Ва маълум, барыгъыз да билесиз, гьакълар эки бар деп айта. Аллагьны гьакълары ва адамланы гьакълары бир-бирини арасында болур. Къыямат гюн буса биринчилей, Пайхаммар айтгъан, гьисап-суал этилинеген зат къан деген, къан, къан тёкген буса, оьлтюрген буса, бар чы. О адамлагъа бакъгъан якъда биринчилей болагъан зат къан. А Аллагьны да, сени де аралыгъында биринчи болагъан зат, гюнагьлагъа бакъгъан якъда, намаз. Экиси де биринчи бола буса, олардан экисинде биринчи болагъаны къайсыдыр? Озокъда, Аллагьны гьакъы биринчи бола, намаз бола. О экинчилей, адамлагъа бакъгъан якъда биринчи гьакъларда о бола. Абдуллагь бин Масъуд радияллагьу ангьу айтгъан: Расулуллагь, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп: «Аввал ма юкъда байнаннаси явмал къиямати аддимау». Биринчилей гьукму чечилеген зат инсанланы арасында къыямат гюн шо къан деп айтды. Адамны оьлтюрмек, къан тёкмек шончакъы да уллу зат. Сонг бирдагъы экинчи зат, уьч зат бар деди чи бу гьадисде. Экинчиси, Аллагьу Таала нечик оьзюню къулларына языкъсына, нечик гечме сюе. Гьали бир гёрген бусагъыз, бир ролик бар, бир жагьил яш, арив сёйлей, грамотно сёйлей, приятно тынглайгъан адамгъа. Ну, булгъалай. Булгъалай не деп айта? Она гёрдюгюзмю дей. Аллагь как будто айтагъандай йимик дей, бу вирус гелген заманда. Межитлер де бегилген: «Прочь, дей, гёрюнмегиз, мен сизин гёрме сюймеймен. Гелмегиз», — деп айтагъандай йимик Аллагьу Таала бизге. Она гьажда бейилди, межитлерде бейилди. Аллагьу Таала она айтамы? Аллагьу Таала айта: «Гьей мени къулларым, сизин гюнагьларыгъыз тав кёклеге етише буса, денгизлени толтура буса, гелигиз, мен гечемен, дей, мен сюемен сизин», — дей. Аллагь: «Прочь, — деп, — тас болугъуз, гёрюнмегиз, мен сизин гёрме де сюймеймен межитлериме», — деп айтмагъа затдыр. Адам хасиятгъа гире алмагъан ичи. Адам айтып къоюп бола: «Ялкъгъан буса гёзюме гёрюнме, къабагъыма гирме», — деп. Аллагьда олай зат ёкъ. «Фи буютин азиналлагьу ан турфаа ва юзкара фигьа исмугьу», — дей. Аллагьу Таала, о Къуран аяты тюшген, Аллагьны уьйлери, Аллагь сизге изну берди онда Аллагьны эсгермеге. Дюньялар ярылып бара буса да, дюньялар атылып бара буса да, дюнья авув яйылып, къырылып, пасданлай болуп бара буса да, бары да гьал, Аллагьу Таала межитге гирмегиз деген зат ёкъ. Олай тез. Билемисиз, адам англамаса динни, оьзюню о чувстволары, оьзю ойлашагъан затларын о халкъгъа чыгъып айтмагъа ярамай. «Ма юфсидугьул жагьилу», билимсиз адам бузагъан заты кёпдюр о тизеген затындан. Олай затлагъа динни гьакъындан сёйлегенде сакъ болма тарыкъ. Гёремисиз, Аллагьу Таала нечик рагьму этме сюе. Шончакъы биринчи гьисап этилеген уллу намазны да ярты этген буса да, лап бойнуна салгъан, пайхаммар ачувлангъан, Къуран аятлар тюшюрген Аллагьу Таала: «Фавайлул лил мусаллин». Къарай, айталлар да бар чы, Аллагьу Таала айта: «Жагьаннамны къую болсун намазны къылагъанлагъа, алай кюйде оьзлер ярты къылагъанлагъа, унутуп, артгъа салып». Тек Аллагь Къуранда шулай оьзю айтса да, къыяматны заманы гелген заманда шолагъа рагьму этме сююп излей деп айта. О ягъындан, бу ягъындан яхшы затлар. Сонг къарагъыз, малайиклерине буюрагъанлары. Сонг Аллагь сюннет затларына къарай деди, дюр чю. Сюннет затланы бир-бир адам бар, сюннет тюгюл деп этме къоя чы. Асгьабалар, уллу имамлар дей, шу намазланы алдында къылынагъан, артында къылынагъан ратибат намазлары бар чы. Ким 12 ракаат сюннет намаз къылса, бир гюнню ичинде Аллагьу Таала женнетде огъар къала ишлер деген уллу уьй. Англаймысыз? Дворец. Шо суннатны бир де, шо борч йимик шо суннатланы да юрюте эди асгьабалар. Просто олагъа айырмакълыгъыны маънасы дей, борчну къойса, къабул этмей, санамай, пешемей, капир бола, суннатны къойса, капир болмай. Шулай айырмакъ учун айтса тюгюл дей, борч, суннат деп. Оланы башына суннатны къоймакъ тюше, суннат намазлар бар чы, пайхаммар даим чыгъып этген, къоймакъ деген зат болмагъан эди. Шончакъы да шолай борч йимик суннатны да юрюте болгъан. Шо айырмакъ учун бу борч, бу суннат деп айтса тюгюл, бу суннат этмесе де ярай деген зат тюгюл эди. Масала, «Ракаатул фажри хайрун минад дунья ва ма фигьа». Пайхаммар айта тура буса, эртен намаздан алдын къылынагъан эки ракаат суннат намаз дюньядан ва дюньядагъы бары да затдан яхшы дей буса, ону сан этмей, ону пешеме къоюп боламы? Аллагьгъа сюювю бар адам, пайхаммаргъа сюювю бар адам, яни, суннат, билмеймен, суннатчы деп. Пайхаммар не гьалда тилеген, ону сагъа эт деп. Шо кюйде башгъа намазлар да, шу намазны алдында къылынагъан, артында къылынагъан, маркачаны артындан къылынагъан, яссы намазны артындан къылынагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадис къудсиде Аллагьу Таала айта: «Ва ма язалу абди, мени къулум магъа ювукъ бола туруп таймас, гьатта ятакъарраба илайя бин навафил, суннат затлар булан ювукъ бола туруп, гьатта угьиббагь», — дей Аллагь. «Мен о адамны сюймей туруп, — дей, — ай, сюермен, — дей, — мен айрыча сюермен», — дей Аллагьу Таала. Суннатланы юрютегенлени, жамаат намазлагъа бармакъ йимик, башгъа садагъалар этмек йимик. Шо гьалда шолай маъналар бар гьадислер, къардашлар. Аллагьу Таала, я Аллагь, тавфикъ берсин, я Аллагь, шулай гьадислени англап, шулай гьадислерден сююнюп бажармагъа, шулай гьадислени англагъан заманда Аллагьгъа шюкюр этмеге бизге Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Бары да тынглагъанлагъа да, къарагъанлагъа да. Баракаллагьу фикум. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Али, ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Хош гелдигиз барыгъыз да. Аллагь рази болсун, я.